Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Кутскомы валтӥсез бордысен. Шаерысь паралимпиецъёс выль вормонъёс басьтыны дасясько. Но туннэ ортчем тренировкаязы соос пиналъёсты лэзизы. Солдат медалез лушкам учырез сэрттӥзы-пертчизы поисковикъёс. Ува ёросысь ветеран доры «За отвагу» медаль 70 ар ортчыса вуиз. Вашкала удмурт крезьгуро инструментэз улӟыто егитъёс. «Волна» клубын соос крезез но лэсьто, шудыны но дышетско. Менингококк инфекция сэрен кулэм пияшен кусып возем 24 адями эмъяськонние интыямын. 21 пинал но куинь быдэ вуэм мурт. Ваньзы соос антибиотикъёсын эмъясько. Школа, кытын пияш дышетскиз, карантинэ ворсамын ӧвӧл. Тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсезлэн Людмила Гузнищевалэн верамезъя, вакцина басьтозы 40 пиналъёс. Али пияшен кусып возем пиналъёсты нуналлы быдэ эскеро. Чаклало улонысь кошкем пиналэн ӵош Сочие ветлэм Дэбесысь, Уваысь, Глазовысь пиналъёсты но. Эмчиос пусъё, соослэн анай-атайёссы асьсэос эскерон вылысь больницае вазиськизы. Элькунамы эмпалата кылдытэмын луоз. Со огазеялоз валамон эмчиосты. Мерлыко огазеяськонъёслэсь кулэлыксэс валэктӥзы нырысетӥ пумиськоназы. Эмчиос пусъё, али кивалтэт трос лэсьтэ удысэз азинтон понна, но троссэ ӵектонъёсты улонэ пыӵатыны шуг. Соин ик кужымез огазеяно, шуэ тазалыкез утёнъя министерствоысь ӧнерчи Дмитрий Тимонин. Та выллем мерлыко огазеяськонъёс вань ини мукет Россия улосъёсын. Соос кивалтӥсьёсын огазе ужам сяна ортчыто эмэкспертизаос, кадръёсты дасян ужпумез вылазы басьто. Туэысен гурт поселениосын но сюрес фондъёс кылдытэмын. Та нуналъёсы отчы коньдон вуыны кутскиз. Муниципал кылдытэтъёсын нош чаклало ни, кызьы но кытчы тужгес ӟеч но пайдаё луоз со уксёез кутыса. Таиз толалтэ аспӧртэм вал. Музъем зол ӧз кынмы, нош со тросэзлы муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссылы но гуртъёсын улӥсьёслы ватсаса сюлмаськонъёс вайиз. Сюресъёс изъянмыны шедизы. Лымы бырем но музъем кысам бере ини лэсьтон-тупатъян ужъёс борды басьтӥськозы. Туэ понна 37 сюрс уксё лыктӥз ини. Ми сое каллен уже тырӥськом хозяйствое, малы ке шуоно, соос милемлы туж бадӟым юрттэт сёто. Соин ик основной бюджет, кудӥз на благоустройство, на дорожный фонд выделяться кариське, со ваньмыз усваиваться кариськоз хозяйство пыр. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Ижкарын бассейн усьтон ужрадэ пыриськыны ӧтиз спортъя Россия министрез. Со лэсьтэмын федерал программалы улсын. Усьтыны чакламын оштолэзьлэн пумаз. Виталий Муткоен пумиськон ортчиз толон, вераськон мынӥз пӧртэм спорт огетъёсъя. Выльдыны кулэ Кулаковалэсь но Демидовлэсь нимъёссэс нуллӥсь спорт объектъёсты. Кенешемын Ижкарын но Балезиноын бассейн но йӧ каток лэсьтон пумысен. Чузъяськиз ӵектон но. Министр пусйиз, гуртын ӝутоно физкультурая огетъёсты. Одӥг липет улын пӧртэм спорт амалъёсын вырыны мед луоз. Александр Соловьёв спортъя Россия министрез Удмуртиын паралимпиецъёсты дасянъя югдурен но тодматӥз. Сочи Паралимпиадае Россилэн следж-хоккея командаяз элькунысь куать спортсменъёс пыриськизы. Ижкарын соослэн асьсэлэн катоксы вань. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз: мон ачим вуылӥ тренировкаосы, адӟи, кыӵе ӟырдыт мылкыдын сӧсыр спортсменъёс дасясько. Тренерзылэн верамезъя, вуоно Паралимпи шудонъёсы Россия сборноез быдэсак Удмуртиысь спортсменъёсын люканы луоз. Бадӟым вормонъёс басьтэмын ни, но со буйгатскыны муг ӧвӧл. Паралимпиецъёс котькуд часэ, котькуд минутэ выль вормонъёс басьтонлы дасясько. Туннэ нуналзы но быдэсак спортлы сӥземын вал. Следж-хоккеистъёс тренировказы бӧрсьы спортшколаосысь но нылпи юртъёсысь покчиосын пумиськон радъязы. Следж-хоккеистъёсын нимысьтыз радъям пумиськонэ вуылӥзы нылпи юртысь но спорт школаысь пиналъёс. Тодматскыны гинэ ӧвӧл, дышетскыны но. Катокын котькудӥз спортсмен адӟем карымон. Можга ёросысь Иван Кузнецов Паралимпи шудонъёслэн призёрзы, калык куспо чемпионатъёсын вормись. Командае сюремзэ али ке но шуныт малпанъёсын тодаз вае. В 2007 году Виктор Николаевич монэ шедьтӥз протезный предприятиын. Со мыным сразу вераз: «Быгатӥськод шудыны футбол?» Азьло шудӥ да, мон вроде как шудӥ, шуи. Со монэ пригласил, возьматӥз, кызьы футбол шудо инвалидъёс, мыным кельшиз, и мон соку арес, со аресын ини шудӥсько. Паралимпиецъёс котьку но паймыто: котькуд тренировкаын ӝоглык, чурыт шудон, шайбаез синмын келяса вуттоно ӧвӧл. Валаны луэ, кыӵе спорт мылкыд, дарт котькуд спортсмен пушкын. Та сӧсыръёс адӟем карымон тросэз таза адямиослы. Секытлы уг сётӥсько, ужало, тыршо, вормо. Со понна ик соосты гажало но. Татын уногес психологически, чтоб адямиос, даже если секыт дыре сюризы ке, всё равно кызьы уг кушто, учко, шудо, бызьыло, сыӵе ик уло, ми сыӵе ик адямиос, сыӵе ик спортсменъёс, кыӵе сборной России пиналъёс шудо, и милям пиналъёсмес тодо, весь вань Россия та следж-хоккеистъёсыз, лыжникъёсмес, биатлонистъёс, весь вань Россия яратэ. Пиналъёсын тодматскон огшоры адӟытон вылысь гинэ тренировка ортчытэмын ӧй вал. Паралимпиецъёс Россилэн чемпионатаз Алексин каре мыныны дасясько. Соин ик котькуд час, котькуд минут вуись вормонъёслы сӥземын. Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь уйпал шайвылысь ожгар мемориалэз выльдон-тупатъян ужъёс азьланьтӥсько, соос куинетӥ арзэ мыно ни. Кар кивалтӥсьёслэн верамзыя, быдэстэмын луозы 2015-тӥ арын, Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмон азьын. Мемориалын 346 солдатъёс но офицеръёс ватэмын. Соос улонысь кошкизы ож лудын сӧсырмемзы бере Ижкарысь госпитальёсын Быдӟым тылож вакытэ. Туж чебер проектэз, со чебер луоз, мон малпасько, городын улӥсь, не только городын улӥсь, но республикаын улӥсь адямиос учкозы, адӟозы, что со ужез кемалась ик кутыны кулэ вал ини шуыса, и со святой места туж чебер луоз шуыса, мон малпасько. Данъет одно ик ас вормисез доры вуыны кулэ. Солдат медалез лушкам учырез сэрттӥзы-пертчизы поисковикъёс. Ува ёросысь ветеранлэсь Павел Потёмкинлэсь фронтын «За отвагу» медальзэ талазы. Данъет пус 70 ар ортчыса Латвиын шедьтэмын вал. Та нуналъёсы сое ветеранлэн чыжы-выжыосызлы вайизы. Азьланьтоз Надежда Николаева. Мы впервые вручаем, так будем говорить, пришедшему с фронта ветерану, потому что в основном вручаем медали тех солдат, которые без вести пропали. И мне очень приятно, что этот солдат всё-таки пришёл, значит, он, по крайней мере, значит, достойно прожил эту жизнь. Но вот эту медаль, которую он получил во время войны, мы вручаем уже внуку. Синвуосме кызьы но озьы кутыны быгатӥ, вера Николай Потёмкин сцена вылысь васькем бераз. Со кие 70 ар ортчыса вуиз песятаезлэн «За отвагу» медалез. Песятаез войналэн нырысетӥ нуналъёсаз ик фронтэ кошкиз. Гуртаз сӧсыр луыса ке но, Вормонэн берытскиз. Чылкыт инбам понна нюръяськем воргоронлы бускельёсызлэсь мыскыллямзэс чидано луиз. Серекъяса вераллязы: фронтысь, пе, данъетъёстэк бертӥз. Награда сярысь нику номыр но уг вераськы вал на. Тазьы юаськод ке, лушказы шуэ вал чисто медальёсме. Ма мар, минчоын чисто дӥськутэз кельтӥськод ук, а мисьтаськыны мынӥм но, мисьтаськем бӧрсьы потӥм но, чисто октӥллям, кительме но кутӥллям шуиз вал. Нош ӟи мар, пе, кытысь утчалод на табере. Урод кылъёсты Павел Потёмкин пеляз ӧз поны. Лушкам медальзэ берыктон понна военкоматэ ӧз вазиськы. Воргорон понна валтӥсез Вормон вал. Медалез шедьтӥзы Латвиысь поисковикъёс. Данъетэз лушкам воргорон Салдуса кар вӧзын 1945-тӥ арын быриз. Медальлэн номерезъя кузёзэ шедьтӥзы. Туж трос киостӥ ортчемын ук та медаль. Мон паймисько воксё, кызьы медам татчозь вуэмын, кӧня киысь кие сётъямын, туртэмын. Кӧня ук чисто сое согласовать кароно, ваёно. Туж бадӟым тантэ журналистъёслы но спасибо. Лымы шуназ ке, Николай Потёмкин медалез шайвылэ, песятаез доры нуоз. Данъет одно ик кузёез доры вуыны кулэ, вера ожгарчилэн нунокез. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арнянуналэ Кировкарын удмурт лулчеберетлы сӥзем нунал ортчоз. Татын улӥсьёс понна радъямын луоз кибашлыослэн ужъёсынызы ярмарка. Учкыны луоз вашкала но туала удмурт дӥсен яркыт адӟытонэз, пумиськыны «Пузкар» киноен, киноез кылдытӥсьёсын но отын шудэм актёръёсын. Чакламын рос-прос вераськон но, со сӥземын луоз Киров улосысь выжы калыкъёслэн улонзылы но азинскон сюрессылы. Тросгес ми направление, шуом ни, егитъёслы басьтӥм. «Эктоника» но лыктоз, дискотека лэсьтом шуыса, туж мынам потэ ӧтеме молодой модельерез, мед лыктоз выль костюмъёссэс возьматыны шуыса, потому что традиция традициями, но мед развитиез но луоз шуыса. Вашкала удмурт крезьгуро инструментэз улӟыто егитъёс. «Волна» клубын соос крезез лэсьтоно, шудыны но дышетско. Та нуналъёсы клуб вордӥськем нуналзэ пусйиз, солы 10 ар тырмиз. Крезен шудыны дышетскыны Валерия Фёдорова ар талэсь азьло кутскиз. Нош нырысьсэ та вашкала инструментэн тодматскиз куатетӥ классэ ветлыкуз. Соку гуртазы, Пичи Пурга ёросэ, Удмурт кун университетысь экспедицие нылъёс вуылӥзы. Шудӥзы крезен. Удмурт калык инструментлэн куараез Валериялэсь сюлэмзэ бугыртӥз. Крезен каллен дышетско крезьгурез, нотаосты, малы ке шуоно, мон урод владею музыкальной грамотой. И вот крезен каллен-каллен мар ке валаны кутскисько, подбираю мелодии, но кырӟасько соин ӵош. Ну, мыным туж кельше, звучаниез туж кельше. Валерия Фёдорова эшъёсыныз ӵош «Лэптэм гон» удмурт фолк-группа кылдытӥзы. Татын крезен ӵош эшшо одӥг удмурт калык инструмент чузъяське — кубыз. Этнический, но сыӵе народной музыка, со али возрождаться карыны кутске, пинал адямиос соин интересоваться каро, тунсыко соослы потэ, со креативно, может, кыӵе ке потэ, соос крезь куке чузъяське, со вот асьме пересьёслэсь весь вань малпанзэс берыктэ, бугыртэ кадь потэ солэн чузъяськемез. Крезен шудыны одӥгез дышетскон инты — «Волна» клуб. Туэ со 10 арзэ пусйиз. Татын покчиос но егитъёс асьсэос крезь лэсьто. Собере соосын пӧртэм гуръёсты шудыны дышетско. У нас в клубе занятия в основном проходят примерно в возрасте от 7 лет, дети приходят, знакомятся с этим инструментом. Техника игры, она очень близка технике игры на гуслях и вообще на всех щипковых инструментах. Он достаточно простой для восприятия, и можно успешно освоить этот инструмент в любом возрасте. «Волна» клублэн ужез пӧрме, шуимы ке, ум пӧяське. Ужзы тунсыко луиз Москваысь режиссёръёслы но. Матысь дыре удмурт крезьлэн мастерскоез сярысь бадӟым кино лэсьтозы. Елена Егорова, Надежда Николаева, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Ижкарысь егитъёслэн юртазы «Новая линия» фестивальлэн финалэз ортчоз. Туэ со куатетӥзэ радъяське. Конкурслэн берпуметӥ люкетаз устолыксэс возьматозы элькунысьтымы нылпиослэн модая 31 театръёссы. «Новая линия» фестиваль радъяське 2004-тӥ арысен, кык арлы одӥг пол. Отчы пырисько школаосысь, ватсаса тодон-валан сётонъя учреждениосысь нылпиослэн модая театръёссы. Со пыр элькунысьтымы та удысэн тунсыкъяськись пиналъёс но соослэн дышетӥсьёссы ог-огенызы тодматско, ужзэс азинтыны выль малпанъёс шедьто. Берпуметӥез ивортонмы бадӟым удмурт диктант сярысь. Пӧртэм ивор вӧлмытӥсь ёзэтъёс туж пӧртэм ивор сёто. Газетын одӥг ивортон, интернетын мукет. Соин ик выльысь вераськом: «Мынам Удмуртие» радиоэфирын диктант чузъяськоз ӵуказе 17 часын. Быдэстэм ужъёстэс ми дорысь сяна нокытчы но келяно ӧвӧл. Гожтэм диктантэз ми дорозь вуттон амал кык. Нырысь ик почта пыр гожтэтэн. Адресмы: Ижкар, Песочной урам, 9-тӥ юрт. Мукетыз амал — электрон почта. Солэсь адресэз тӥ адӟиськоды экранъёс вылысь. Эшшо одӥг пол тодады вайытӥськом: ужъёсты кутӥськом 22-тӥ оштолэзёзь. Йылпумъянъёс кузьымъёсын но сертификатъёсын пусъён ужрад ортчоз куартолэзь шутэтскон нуналъёс азьын. Таин ваньмыз. Пумиськом вордӥськонэ котьку сямен 7 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.